Kesah ke utan ngerunut ruso, ruso di batu teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang Cek Bicek, panggil lagi sami kulo, Cek Ya. Cek Ari. Cek Ari. Niki. Cek Yanti. Cek Yanti. Kulo maler ayun ngajarke niko-niko kelap genti. Jadi aku, saya ya, saya masih nak ngajarke kato ganti. Yen sampun kito pelajari niko, kelap genti wong, kelap genti penunjuk. Jadi kato ganti orang dan kata ganti penunjuk. Dinten niki kulo ayun ngajarke kelap genti betaken. Betaken. Kata ganti bertanya. Napi saos kelap genti penaken niku? Apo bae? Di pundi? Di pundi? Leser nian. Ah, angsal niko bebaso. Jadi, sekok pertamo kato ganti bertanya itu di pundi. Napi dio retinyo di pundi? Di mano? Di mano? Ah, wenten lian. Sinten? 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 Napi dio reti sinten? Siapo? Siapo, ya. Napi lagi? Mak pundi? Mak pundi? Mak mano? Mak bagaimana? Mano? Bagaimana? Bukan bagaimana. Bukan. Sampunlah, tigo saos, nano kata-kata, jangan banyak-banyak, ya. Di pundi? Sinten? Sinten? Mak pundi? Mak pundi. Nah, jadi kito cukup dinten niki, hari ini, cuman belajar tigo kato tanyo. Di mano? Di pundi? Bagaimana? Bagaimana? Mak pundi? Sinten? Siapo? Nah, sekarang kito nak nyontohkenyo. Mano, Cek? Ya, aku nak belajar dulu, mak mano ni? Kelap genti napi dumin? Sinten? Sinten? Misal, Cek Yanti. Belum. Sinten? Kita bantu. Kita bantu. Ye. Sinten nami niko? Nah, sinten nami niko? Di niki. Oh, sini. Naken, aku tadi ke sano, naken tadi ke pemirsa. Ke sini, ke sini. Sinten nami niko? Kulo Cek Yanti. Nah, oh, ko, sinten? Ko. Ko. Bales pulo. Sinten? Sinten nami niko? Nami kulo Kemas Ari Panji, biaso dipanggil Cek Ari. Cek Ari, napi Cek Panji? Cek, sami, Ari, saos. Cek, sami saos. Oh, sami saos. Cek Ari, Cek Panji, sami saos. Iku sampun wenten sios contoh. Sinten? Kali. Kali. Ya, yang keduo, di pundi. Di pundi niku di mana? Ah, di mana? Contohnyo? Di pundi rompok niko? Rompok kulo di Bukit Besar. Nah, di pundi rompok niko? Di mano rompokmu? Di mano rumahmu? Sampun dijawab, sampun dijawab, sudah dijawab samo Cek Yanti. Rompoknyo, rumahnyo di Bukit Besar. Pacak jugo pake di pundi pedalaman niko. Ye, nah. Di pundi pedalaman niko. Leser nian. Yang ketiga, mak pundi? Mak pundi, bagaimana? Bagaimana? Mak pundi, apa ya namanya kita ya? Ah, nak kabar, kenapa lah? Kabar. Hah? Kabar. Kabar. Mak pundi kabarnyo, Cek? Kulo mak niki sehat walafiat. Sehat, sehat. Penet saos. Penet-penet saos. Saos. Oh, penet saos. Ah, penet-penet saos. Saos deh. Napi kabar niko? Napi kabar. Mak pundi kabar niko? Nano napi-napi. Jadi ditakenke sami Cek Ari, ditanyo sami Cek Ari, mak pundi kabar niko? Bisa juga napi. Bagaimana kabarmu atau napi kabar niko? Dijawab, sampun dijawab sami Cek Yanti, kabar kulo penet-penet saos, ya. Mang Cek Bicek angsal damelke contoh dewek-dewek di rompok je. Kita belajar dulu. Sinten, mak pundi, di pundi. Je, jaturi, majeng sedantennyo bekelap dewek-dewek. Dewek-dewek di rumah. Ya. Di depan kaco. Di depan kaco. Niki saos dari kami betigo, kulo Cek Ya, kulo Cek Ari, Cek Ari, Cek Yanti. Cek Yanti. Insyaallah kita panggil lagi. Ya. Terima kasih. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, cengkilah kata wong nano nyangko, nanolah sungkan belajar bebaso. Kulo yen ayun ngajari niko.